Tæ ka mo ka jinglai skur ymtoh du ka degree lane kata ka jingpass hi ka wow yoh pynjop ha ka jingim ka yong i. Khublei ya phi. Kani toh ka U Do It channel, nga toh Arki. Ne ka sngi klam o ha phi ki para ro yong ka ri. Klam o khamtam na ka bynta ki para khynru, ki khynnah kiwa thoh ya ki exam ki yong phi ha uni u snem. Pat i ya ka result, katno man ko kawa sngewsih, katno man ko kawa khatang. Pat khamtam yoh lehse man ko, katno man ko ka jingpynduh jingkyrmen ya ki khon samla yong ka ri ka yong i. Tæ hini ya kawa ong, ka mo wa ha ka jingim yong i kam ki bru, chibun ki jingeh, chibun ki exam kiwa i u leh. Lada i pynkhreh i ya lade, yoh lehse chisien arsien ym jop i, lane ym tip i, lane ym chi, hynrei lada biang i ka jingpynkhreh, lada biang i ka jingdoh yap, chisien ka sngi daw man i kiwa jop. Khamtam ya phi kiwa thoh ya ki matric, kiwa thoh ya ki 12. Yoh lehse kani dang man ko ka sienjam kawa nyngkong kawa phi chem phi, bad yoh lehse fail phi. Tæ ka mo wa ha ka jingim yong phi chakhmat, dang bun ki exam na ka bynta ki kreh kiwa thoh phi, dang bun ki jingeh kiwa chem phi ha ka jingim ka yong phi. Lada randin phi ha kani ki kynti, ka mo ka jingim yong phi u man ko u sah ha wa juh lane nang hiar chuh chuh phi ha ka jingim. Hynrei lada phi pdiang phi ya ka jingrem lane ya ka jingjop. Lada jop ym hau sarong, lada rem ym hau snipoh. Pdiang kat wa bynta, kat wa ya leh phi. Dep di tæ man kiwa pynkhreh. Manda leh phi next time yoh man phi kiwa jop. Kiwa thoh ya ki exam kiwa phær kiwa phær, haduh ki central, haduh ki state, haduh ki district bad kam ter ter. Yoh lehse boi phi wa bun, da ju chem phi ya ka jingrem, da ju chem phi ya ka jingsngewsih, da ju chem phi ya ka jingchah kyntait. Tæ ni tæ daw boi yoh lehse bun na phi da ye phi pdiang ya kini. Hynrei khamtam na ka bynta ki payu para ki yong i, kiwa yoh lehse kiwa first time ha ka jingim ka yong ki, yoh ki ya kani ka lad wow compete ha kani ka matric lane ha ka 12, da yoh ki ya ka result kawa sngewsih lane kawa fail. Lada pait i ya ka percentage, da man ko da kamwa chiteng kiwa pass, chiteng kiwa fail. Yoh lehse kam kani ka kynti, duna bha u chem i ha ka jingim ka yong i. Tæ ni tæ daw, phi kiwa da hap, kiwa da fail, ka mo da ong da dun ne. Lada ym pynkhreh phi, lada ym pdiang phi ya kani, daw bun ki jingeh kiwa chem phi. Lada ym jop phi, lada ym pynkhreh phi ya kani, tæ kiwa chakhmat ym than man ki kiwa eh chuh chuh. Klam o ymtoh yoh pynduh, hynrei yoh u man kam ka jingim mynsiem. Nang wa yoh u man phi kiwa chlur. Ka wi ne ka daw ba ha ka jingchem, ha ka jingtip ka yong nga, wa ka mindset kawa em i kam ki khynnah skur lane kam ki khon khynru yong ka ri ka yong i. Toh wa em kani ka jingmut, du ka jingpule puthi lane du kata ka kyrdan lane du kata ka degree kawa u yoh pynman nga ya phi kiwa jop lane kita kiwa success ha ka jingim. Ka mo, kani ym em man ko 100%. Lada kwah phi ya ka jingsakhiat, lada kwah phi ya ki proof, chibun kiwa ha yung ha sem, yoh lehse ki marjan marpa ki yong phi, kiwa da thoh da bun bun sien ya ki matric, haduh wa da pass ki, em kiwa ym sngew em kam de thoh dam ki, lane kiwa thoh ya ki kreh kiwa bun jait haduh wa yoh ki. Tæ waroh ym yoh, hynrei em hi kiwa thrang, em hi kiwa leh haduh wa yoh, kiwa ym yoh, thoh ki da ki wi tawan ki na. Tæ ka mo ka jinglai skur man ko ka jingpynkhreh ya nga ya phi na ka bynta kawa chakhmat. Tæ kamo ka jinglai skur ymtoh du ka degree lane kata ka jingpass hi ka wow yoh pynjop ha ka jingim ka yong i. Pait sodong yong phi, ki ye ki bru kiwa em ha ka yoh ka kot kawa biang, bun hi ki bru kiwa em ya ka stad ka tip, lane kiwa duna ya ka stad ka tip. Lada pait mynta ni cha ki politician ha waroh ka ri India, chibun kiwa em ya ka kyrdan kawa biang. Wat hi ni ha thaiñ, lane ha state yong i le i ju hi. Kam ka jing e jingkyrmen, lane kam ka jing e ya phi ya ki option kiwa bun, khnang wa yow ye phi pdiang, yow le se yow ye phi u face ya kini ki jing e. Tæ pait ki bru kiwa le ya ki business kiwa phær kiwa phær, kiwa khian kiwa heh, em kiwa da dep ya ki kyrdan kiwa phær kiwa phær, chibun le ki bru kiwa em ya ka kyrdan, tangwa jop bait ki ha ka jingim ka yong ki. Em kiwa man success ha ka jingim ka yong ki, lyngba ka jingwai dukan, lyngba ki khih kiwa khian yow le se ha ka jingyo ka yong i, bad kam tæ ter ter. Nga phi, kam ka jing e jingkyrmen ya phi, kamo kiwa da dep puræ puthi hapoh ri India yong i, katni bun kiwa em ya ka khih ka kreh. Aye wa e khih e kreh ya ki le bun kini kiwa, kini unorganized sector mo, kam kini ki jingwai dukan kiwa dai kam tu kam ni, lane seasonal mo, product kiwa wan yow le se hi por Christmas, hi por Diwali, hi por kam tæ ter ter. Tæ lada pait i ha ki organized sector, katno percent heh wa e kreh ko ha ka ri ka yong i? Chibun hi kiwa kreh ha ki unorganized sector. Tæ nga phi, khamtam ya phi kam ki payu para kiwa fail, kiwa em ha ka jingsngewsih, kiwa em ha yow le se ha ka jingchah pynrem, ki yow le se kiwa em ha ka jingduh jingkyrmen. Nga ye ñiaw hi ni klam o na bynta yong phi. Kamo wa kani ka jingchem ka yong phi man ko le ka jingpynkhreh. Pdiang, pait, yow le se em ka jingduna kawa le phi ha ka jingpynkhreh, yow le se em ka jingwam sngewthuh phi ya ki question hi por wa thoh exam phi, em yow le se kata ka jingsarom, kata ka jingartatien ka yong phi, wam em kloi phi approach ya ki nonghikai lane kiwa yung sem lane ki nong ya kiwa stad wa tip, yow phi sngewthuh, yow phi che bad kam tæ ter ter. Em ki daw kiwa bun. Tæ kini ki daw toh ki daw ki yong phi hi samen samen. Tæ sngewthuh u wat ya ki le toh ka kamram ka yong phi. Pait bad pyrchang pynche ya ka jingim ka yong phi. Ham chong samen samen, ham pyrkhat duh ya kata ka jingfail ka yong phi. Kamo le ya ki wi tæ wan ki kam kiwa da le phi, kiwa phi da achieve. Yow le se ha ka jingstad phi u yarap ya kiwa yung sem. Yow le se ka jingstad yong phi ki u yarap ha ki dukan ki duksoh kiwa em phi. Yow le se por por yow chuti yow le yarap khih rap khan phi, kamai ka jih phi kam tæ ter ter. Yow le se hi por school wa da ju jop phi ha ki sports, ki events kiwa phær kiwa phær. Pyrchang u kamo ya ki tu, nang wa yow yoh phi ya ka jingkyrmen, yow yoh phi ya ka jingsngewskhem ha ka jingim ka yong phi. Tæ sa ka wi le kam ka jing e option mo, bun ki bru katni kiwa jop, yow le se ha ki music, ha ki YouTube video, ha ki sports, bad kam tæ ter ter. Tæ kamo wa ka jingwat khih wat kreh ym chong de ko duh ha ka kyrdan ka degree, katni da em i ha kani ka digital mo, ha kawa nga phi, lada em ya ka sap ka talent, lada em ya kata ka jingkhih chitom, lada em ya kata ka jing e ti naduh mynsiem, ye jop ha kano kano ka bynta. Tæ ka ye kawa em kam toh ka jingpynkhreh. Ka ye kawa jing em kam toh ka jing open ya kani ka jingmut jingpyrkhat ka yong i, u man ki open minded ha kawa u chong poromi wa ki bru kiwa phær wa phær ha ka jingim, yow i sngewthuh bad yow i che ha ka jingim ka yong i. Kamo ham duh jingkyrmen, yow blai le ham mylli. Duwai, e chem wa kiwa maya ka yong phi, kiwa yoh klam, kiwa yoh e mynsiem, khnang wa yow yoh biang phi ya ka jingsngewskhem, yow yoh biang phi ya ka jingkmen, bad yow yoh biang phi ya ka jingjop. Nga e khublei ya phi kiwa da yoh lad u thoh ya kani ka exam. Chibun kiwa ym yoh lad, chibun kiwa e duh chiteng ya kata ka puræ puthi. Hynrei phi da yoh phi u chimbynta, da yoh phi experience. Kmen, man kiwa pynkhreh next time, next year. Man ka snem em ka exam, toh duh chisien, pynkhreh yoh phi. U man kiwa khreh ha ka wow yoh phi yow soh yow khait wa bha. Nga wish ya phi all the best. Ku duwai le na ka bynta ka yong phi, ha ka wow yoh phi ya ka jingsuk, ka jingkmen, ka jingmaya, ka jingyatylli ha yung ha sem bad ka imlang ka sahlang. Khublei chibun, bla kut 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 dok.